Сааижьҭеи уамак ҵӡом, мызк аҟароуп. Узааи Донбассҟа? Сзааи, аиаша иҭкааны ишәасҳәозар, сашьцәа ирацәаҩӡаны абра иҟоуп, аиҳабыра ааирнаркны ахәыҷы иду иҟынӡа. Сгәы сыхьуан, сзыцәомызт, иҭкааны исҳәозар. Аамышьҭахь абра саанагеит. Аамышьҭахь абра саанагеит, исылшо хәыҷы абра срыдгылоуп, сашьцәа, аиҳабацәа. Ҳаздыруам, ихынӡанаӡааӡо, ҳгәабзиара хынӡаҟоу, ихынӡаҳалшо, ҳхы ҭынчны, ҳгәы ҭынчны абра ҳрыдгылозаап. Ахьӡ ҷыда ҳәа иумои? Сыжәла урысуп сара схаҭа. Сыжәла Лебедев ҳәа абас иҟоуп. Лебедь ҳәа абас ахьӡ ҷыда ҳәа сарҳәоит. Лебедь. Мызкы иалагӡаны, нас, ара абыржә ҳахьыҟоугьы аҭыԥ аҿы арбара умоуп акәымзар, ишәарҭоу ҭыԥ ҳаиԥхьаӡоуп. Уаншәоз, мамзар абри иабасҭахыз, шьҭа икажьны аҩныҟа сцап ҳәа ануҳәоз аамҭақәа ыҟазма? Уаанӡаҵәҟьа ҳамнеизаргьы ҟалап, аха аӡырҩра иӷәӷәаӡаны аԥхьатәи ҟаҳҵеит. Аӡырҩра ӷәӷәаӡаны аԥхьатәи ианаауҵо, аҵара, аибашьра анулшо аамышьҭахь, абри абас нас сманшәалахоит, сманшәалахоит ҳәа угәаҿы иааиуеит иара ахала. Нас ашьшьыҳәа ашьцылара ҳәагьы акы ыҟоуп, уашьцылоит. Ну, нас аманшәалара, анцәа ҳарҭ ҳгәаҿы дыҟоуп, ҳарҭ анцәа ихатәы хаҳҵоит, убас ашьшьыҳәа ҳаауеит. Уажәы ашәара аганахьала иӷәӷәаӡаны ашәара ҟамлар, имшәогьы агаӡа иоуп, аха, ну, аӡырҩра ҟаҵаны, аҵара хәыҷык иҟаҵаны аибашьра аганахьала, нас иара унарҵоит, ахаҭа иунарҵоит. Цәгьам. Изхысҳәаауагьы, ҳаиҳабацәагьы, нас, акык-ҩбак акәымкәа издыруа уаа роуп, аибашьра аганахьала иисқәаз роуп. Уажә иҭкааны исҳәар сҭахым, сара ихыҟаз анцарцома уажә? Инацҵаны ирҳәоит нас. Аха убырҭ ҳарзыӡырҩны, ҳманшәаланы ҳаԥхьаҟа ҳаауеит. Цәгьам.